نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali nami siya sa kanu agama Islam, siya tanu menem sa kanu kapangagi tanu kanu agama tanu, agama Islam, siya tanu sa kanu الملخص الفقهي بقلم فضيلة الشيخ الدكتور صالح بن فوزان بن عبد الله الفوزان، عضو اللجنة الدائمة للإفتاء وعضو هيئة كبار العلماء بالمملكة العربية السعودية، وفقه الله وجزاه في الدارين. Sa maitu na niya tanu pedtalusen na isa niya, sangat i kabarapantag nin, endu kasela na katagan nin, endu kadelikadu nin. Niya ba i basa delikadu a niya, amayka i bamagindanawn tanu na malegen tanu pembangilen sa maya i bantang nin. Kadelikadu nin. Niya taman na delikadu na kapegkesan su taw siya sa kagedan. Kamalu-maluan su taw siya sa kanu i kagedlun amayka di nin bu niya ba katawan. Na niya ba su pembedtuan sa kadsuti, na amayka su manga lukes tanu paganay a, ya tanu lun den kadadaitan na, uni na masleget sa ginawa nilan ba niya. Ka apiya su kakapet nilan bu kanu ig, apan i pedsalam sa kanu ig i penggagas, i pedsuti. Masela benal sa kanilan i kadsuti. Na su kasela nin siya kanu ginawa nilan na nakasugat intu. Niyat na endu lilini. Ka di den tu niya di pakaselan sa kanu ginawa. Bali, ya tanu niya papedtalusen na su فيما يحرم على المحدث مزاولته من الأعمال. Su inisapal kanu taw a dalem a hadas, galebek na, ya nin mana simba ba i nan. Isan tu na, na pangagian tanu, di kapakay kanu taw enggalebeken nin amayka dalem sa kanin a hadas, magidsan pan i masela endu madidu a hadas. Na inipamandu na muallif a niya sa lekitanu, Doktor, مس المصحف الشريف. Su kakapet nin kanu Qur'an. Na apiya pan niya nin kaaden i niya ba na aden ped kanu manga ulama i napadsenggaya lun sa amayka su taw a di kena bun dalem a hadas a masela, na apiya di kun den makapagabedas na egkapakay a kakapetan nin. Ugaid na, ikaisa na niya ba a ulama a niya, si mawla Doktor a niya, endu su ya labi a madakel kanu manga madhhab i da den padsenggaya i ya bu di egkapakay pegkapet siya na su hadas a masela i hadas nin, babay mama. Ka apiya pan su hadas a madidu, ya nin mana na su da nin bu kapagabedas. Na iniamung nilan sa di nin tibaban kemapet su Qur'an. Serta na kagina tig nilan paidu bu gaid ba intu a udhr, paidu bu gaid intu a bangenin kun pamana i papenggalebek kanu taw amayka kapetan nin bun su Qur'an. Ka ampisan nin bu. Ya nilan tu siya pidtalu na بدون حائل, amayka da i di nin ampisan i mushaf antu. Na u ampisan nin sa kaltas, sakakaltas den, silupin, laun, dosan, na egkapakay den. Na enduken antu tig nengka di nin bu intu ba enggalebeken? Magid sanggedi kapegkapet nin sa Qur'an antu, sa kapembaragun nin lun antu bu, ampisan tu. Na ya bu antu di egkapakay na بدون حائل, amayka da ampis nin. Na upama ka ipendawa a may, egkapakay bun ka kinapagabedas bu na niya da. Na paidu bu gaid intu, pageletan ka, u ampisan nin bu. Na apiya da makapagabedas, u ampisan nin, na egkapakay, na enduken antu ka di nin bagampisan? Inunta na ya lu na nan di kapegkapakay kapegkapet lun nu da masuti a taw na sabap sa kanu kapulu nu bangkatan nu Qur'an. Na, Tembu ba intu amayka baga ipabayag u manga ulama i tindeg nilan sa di mapakay na nakapatan nu tau sa da sa kanin masuti, apia suti, apia hadas bu a madidu, i da lun masuti na di gapakay ya tabia ndu bu ampisan nin. Kagina malmu gaid i kanggalbek nin sa asal mapakay bu kaampisan nin, na nduken ka di nin penggalbeken? Inunta na masla gaid i katagan nin. Masla gaid i katagan nin. Na nakabagampis, inu, na amayka sia ta sa kanu manga paidu bu a langun taman. Paidu bu gaid a langun taman, na ga-experience ku inia. Isa na ginawa ku su gailay ku, na amayka bamasa ta sa pastil. Pastil na apia ngin pan na ipaputus ta bun. Na ngintu ka ipaputus ta pan inunta pinutus den sa laun? Madtalu ta manga panbuanan manga wagit na di mapakay pangakupen ta. Na pastil den nu patulakan, tinumis, na pinutus ta man sa laun inan. Aw na ipaputus pamun. Su pinutus sa laun antu putusen bun sa laun. Na ilen ka na kukus pan i pakaputus sa laun antu. Pamana mas labing kumin sa putus na pinamasa nengka antu. U di na silupin. Na ngintu? Kagina kapulu na bangkatan nin intu i pastil antu sa ginawa nin, pamana kapia nin, kaped sa kanu kabagulam lun. Madtalu ta amay bamasa sa sindul na pedsalulungan nin sa pada lima na su pinutus sa putusan pamun. Na ipantul nin tingin putus ka pan na. Na apia pan keltas den mun na putusen bun. Ampis ba, kagina kapia nin. Na di san makatembu-tembu ndu makalepeng-lepeng i matag-matag bu sa Qur'an a nia ka su Qur'an, Qur'anun Karim, Mushafun Sharif. Na sekitanu mantu a manusia ka ndu tanu gapamikalan na benal. Gapamikalan gaid i ka di matag den un. Sekitanu ba nia a manusia na basta da tanu makapagabdas, liu pan sa hadas akbar, da hadas tanu masla, dikena dalem a junub, babay mama, dikena dalem a haid, nifas su babay. Su da tanu bu kapagabdas, na ya tanu ngala san ba na muhdithun hadathan asghar. Hadas tanu sa madidu a hadas. Ya mana na hadas san na dikena suti. Dikena suti. Dikena menem sa maledsik. Ka kena menem mana najis. Gada dikena tanu suti. Ndaw tanu dikena suti? Sia tanu dikena suti sa kanu ped kanu manga simba. Ped kanu manga simba. Di mapakay nggulan tanu intu kagina kena tanu suti, sinaratan intu sa kadsuti. Na tembu pan ka mamba su simba a sinaratan sa kadsuti, na mapulu ba inan i bangkatan nin a simba. Mapulu nandu malmu penggalbeken i sarat nin antu. Na isa lun den i nia ba kakapet sa kanu Qur'an a nia. Dikena kapembatia lun na, dikena kapembatia lun sa kabelangag. Dikena qiraah i pembitialan pan sia ka membitiala bun i qiraah, kabatia antu, ugaid bidayan sa kakapet bu a nia matag. Aden den dalil nin intu na pangagian tanu sa maitu. Bali ya ikadua, nia ba i pakatambil tanu bu a nia. Na gaharam sa kanu tau a dalem a hadas sa magidsan pan i masla nandu madidu. Masla nandu madidu. Na ويحرم على المحدث الصلاة فرضا أو نفلا. Ndu di bun gapakay, gaharam, ya mana gaharam san na ipagkasapal, inisapal. Inisapal. Inisapal kanu dalem a hadas a tau su kadsambayang nin sa magidsan i paradu nandu sunnat. Magidsan i paradu nandu sunnat. Na nia ba sambayang a paradu na magidsan i fardu ain nandu fardu kifayah. Na sunnat menem antu na langun balangan nu sunnat. Bali dua kambalangan bu man i sambayang a nia ka paradu nandu sunnat. Na ya liu lu na paradu antu na aden sapak nin a paradu, fardu kifayah, fardu ain, fardu kifayah. Sunnat menem antu na aden sunnat a nafilah, aden sunnat a muakkadah, ugaid a sunnat bun. Bali langun den ba na fardu a sambayang kifayatan wa ainiyatan, nandu sunnatan a naflan, tatawwu'an, nandu muakkadah. Na langun a namba na di gapakay nggalbeken nu tau a dalem a hadas. Ntu man i kapantek nin sa maitu. وهذا بإجماع أهل العلم. Nia ba hukuman i di nin kagapakay i lu sa maitu ba a tau na da den nia nan-discuss lun, pimbibidayan u manga ahlul ilm. Sa aden pan nakabida i paham nin sia kanu dalil. Dikena mana maitu i kamatag bu kakapet sa Qur'an antu sia kanu da makapagabdas bu na aden nakadtalu lun sa gapakay bun sia kanu da makapagabdas kagina ntu a ayatan na ya nin nasugat na su manga malaikat. Ntu ba i nabaluy kinadua nu ifta nu manga datu nu manga ulama lu. Okay, da ntu ba yabun na pangalam, na sabap sa kanu kalangkum u mana nu dalil imbantu, andu kapulu nu Qur'an, na ntu ba nambitiyalan nu antu. Bali niya i pantag sa kanu kinaharam, di kapagapakay nu kadsambayang u taw a dalem a hadas, magidsan pan i sambayang a paradu andu sunnat na da discuss ya. Ya nin ijma' ahlil ilm. Da discuss, da den na duapan a kadtalu, u di nakapit. Idha istata'at taharah. Amayka mambu taw antu, amayka taw antu na gagaga nin su kapedsuti. Iludsu tanu ba sa kadtigan niya na namandu niya, tig nin wa yahrumu 'alal muhdithi salatu fardan aw naflan, wa hadha bi ijma'i ahlil ilmi idha istata'at taharah. Endu gaharam kanu nanget kanu taw a dalem a hadas babay mama, kadsambayang, sa magidsan i sambayang a paradu atawa ka sunnat, sa namba a hukuman na da den makambida-bida, na saneyu na saumpung na isa-isa su kinasabut san nu manga migkataw sa kanu agama tanu agama Islam. Amayka taw antu dalem a hadas na pakagaga pedsuti. Pakagaga pedsuti. Ya nin maana na aden pamun san syarat u di na syarat gapakay gasabutan tanu. Amayka su taw a dalem a hadas na nauma den su kafardu nu kadsambayang nin, kadsambayang sa faradu, na di pakagaga pedsuti. Na di pakagaga pedsuti sa mana na kapaigu endu katayammum inan, kapaigu kagina hadas akbar. Endu amayka hadas akbar. Amayka menem ka hadas a mananaut na kapagabdas. Tu pan di nin gagaga i kapagabdas, labi den i kapaigu antu. Upama ka ntu ba i paliugat lun. Su di gagaga nin san na nakatalingguma den sa mana i kaparadu na kapedsambayang inan, na panun i manggula nin? Endu panun antu mambu i ukit-ukit tantu ngin antu i ganggula-ula antu ka di pakagaga pedsuti sa u da man ig na gapakay a tayammum sekanin. Ya nin maana na ya nin siya kadtalu na da kagaga nin sa dua anan, kadsuti ig atawa ka tayammum ganti nu ig. Sa panun antu. Na aden niya, aden manga taw, aden antu na pinawik. Basi madakel buli manga upama nin na kena isa bu i ganggula-ula upama nin, ugaid na ya ba gagalbek, ana antu na ya udzur antu iniketan, pinawik. Pinawik. Pinawik sa pinages atawa ka nangiketan san sa kapanggamut lun. Lima nin anan di pakanggagalbek ka naiketan. Uway, enta pakatanud bun sekanin, da udzur nin sa di makadsambayang ka pakatanud. Ai nin antu maitu bun di pakanggagalbek. U di na nabaluy a sakit nin den intu. Pamana paralyze sekanin, ugaid na pakatanud bun sekanin. Lawas bu i di pakanggagalbek na pakatanud su akal nin, da kaawai sekanin na akal. Na inan ya ba i na dua syarat, di kapagkaawa nu paradukan nu taw na tig nin akil balig. Dikena lawas balig ka akil. Mapia i akal nin pan na balig pan sekanin. Apia entu nu ba, ya nin maana taw antu na di pakapagabdas ka ya nin udzur na pinages, pinawik. Di pan makatayammum. Ka apia ngin den na ya ka basta siya ba galbek kadsuti a niya na masla gaid i katagan nu lima. Ka iganat sa kaludsuan, niya ba i penggalbek a lima niya. Ya den ba i upaman na mas pinakamasla, ikatelu nu entu na ya masla gaid i katagan nin sa lawas nin, liu sa utek a niya na mata na di lima a niya. Lima a niya masla benal i katagan nin. Lima. Kakan, kainem, kalimpio, basta lima niya masla benal i katagan nin. Kapagiskwila, kapamantiali, na migkasla-sla i pamana katagan na lima niya. Mapakay a pamakasiya sa kapagupisina, na apia da bun ai nengka. Kabagayan ma, timbang a da ai san, na pakapagupisina ka. Pakasulat ka, paka-type ka, computer ka. Timbang a da bun ai san. Ka ya bu galbek a ai na pagigil. Sia basa kapedtagal ba i katagan na ayanan. Ka da, amayka mauli i lima nia. Sia ba sa kadsuti a nia. Na endaw den i kinasugu nu Allah sa kanggalebek, kadsuti. Na nia den ba i pakapagaksyon. Iganat sa punan taman sa kapagkapasad a lima nia. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila ssalati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. E sekanu a namaritiaya, tigu Allah, amayka edsambayang kanu na gagasi nu su manga beneng nu. Ya nin mana pagabedas kanu, kapenggagas sa beneng, na lima penggagasan. Nia pa, kagina inikulinsung nengka i beneng nengka sa ig antu. Inisumbuk nengka. Na maitu ba pan amayka nagapus i lima nia na di makapagabedas atawa di bun makatayammum. Magidsan pan i mukrah endu ghairu mukrah, ikhtiyariyah, tig a. Magidsan pan i pineges, kapeges, kena aya da ginawa, kina di kapedbedbed a lima antu. Atawa kena aya da ginawa, maitu pinawik atawa ka na-dextrose su dua kambala, u di na iniketan san sa, kena pineges ku entu i kapia nin, u di na di den pakanggagalebek a Nas'alullah al-afiyah, paralyze man ba. Na ya tabia pagabedasan nu ka fardi. Ya tabia pagabedasan nu ka fardi. Na lu ba sa, pantek entu sa sangkan nu apia ngin a san a hal, apia endaw den san a posisyon, ula-ula, basta ya gambit ya di pakagaga pedsuti, na pakagauman sambayang na basta san sa di a nan pakagaga. Di pakagaga na dikena den haram salkanin i kadsambayang. Edsambayang den sekanin, fattaqullaha mastata'tum. Edsambayang kanu den. Edsambayang kanu den. Panun den su da kadsuti, na di nin intu manggula amayka di gagaga nu taw. Di nin intu nggulan amayka di gagaga nu taw. Endu bu amayka gagaga nin, taman a aden penggaga nin lun. Sia i manga bitiala nin sa ulian nin a nia, ka nantu na amayka manggula nu taw intu ba, ya muli na da pan maipus su waktu, na kulit lun su bagel nin, na edsagumbilang ti kataw salaya. Magumbaya. Patalusen tanu i entu a dalil, kinaharam, kinasapal kanu taw sa edsambayang sa dalem a hadas sekanin, da ma suti, sa suti, sarat u kapakay nu kadsambayang nin. Na ya nin dalil na entu ba binatia tanu antu a ayatan, pidtalu nu Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم junuban fattahharu. Hay sekanu, tigu Allah, manga namaritiaya. Namaritiaya. Idza qumtum ila ssalah, amayka magkahanda nu den su kadsambayang nu, na gagasi nu su manga beneng nu. Gagasi nu su manga beneng nu endu su dua a lima nu taman sa siku, endu sapui nu sa ig su ulu nu, gagasi nu su manga ay nu taman lu sa tulan a nan sia, tangila na ay, tig tanu. Amayka ya nu kaaden i dalem kanu na junub na edsuti kanu. Ya nin mana na ya entu lu i inisugu anu na na kapagabedas. Na amayka dalem kanu na junub na paigu kanu muna. Paigu kanu muna. Na langun a nan man na kadsuti. Ya nia inisugu nu Allah sia na. Ya kasabutan san na sinugu su taw amayka edsambayang sa edsuti sekanin sa kanu endaw ba entu i hadas lun. Ya nin hadas bu i madidu na entu ba kapagabedas antu. U menem u hadas akbar na ya nin kadsuti na kapaigu. Kapaigu. Amayka gasulut lun su kapaigu. Amayka di na na katayammum. Kapangagian tanu bun i katayammum antu. Su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ya nin pidtalu, la yaqbalullahu salatan bighairi tahur. Di pedtaliman nu Allah su apia ngin a sambayang, paradu upang ka sunat, bighairi tahur, sa da edsuti, da masuti, da edsuti i taw antu pedsambayang. Sa apia ndaw den kanu nawajib lun a sutin nin u di na kadsuti nin. Na ya maana na ghairi tahur na dalem a hadas. Upama ka junub, u di na haid, u di na nipas, na hadasun akbar. Na di bun, di taliman nu Allah Ta'ala i sambayang u taw a maitu ba. Upama manem ka dikena hadasun akbar, na da sekanin masuti midsambayang, ya nin maana da makapagibedas. Da makapagibedas. Na apia ndaw den samba, na di pedtaliman nu Allah su sambayang u maitu ba a taw. Niya bu ba i manga punto ataw ka niya bu ba i manga gapangagian tanu na paka ledsadan siya ba i agama tanu a niya, agama Islam, na su kinapaliugat nin sa kanu simba tanu, kasimba tanu lu salkanin a Allah, maya ba sambayang a niya, na nan den ba manem i kinapaliugat nin sa kalimpiu tanu. Kalimpiu anan a kabpaigu enduw kapagibedas na ya mapayag san a siya salkitanu sa lawas tanu na kalimpiu. Na dalem a kal kebiah na di gapakay i edsambayang su Muslim. Na di mapakay i edsambayang. Na, u dalem a hadas akbar sekanin na di mapakay edsambayang sa di makabpaigu. Di makabpaigu. Na u manem hadathun asghar na di mapakay di makapagibedas. Na langun na namba na ya nin ngala ba i nan na at-taharah. Ya maana na taharah na kadsuti. Ya ped a maana na kadsuti a niya na kalimpiu, an-nadhafatu wan-nazaha. An-nadhafatu wan-nazaha. Na ilay nu ba i kapia na agama tanu a niya. Niya ba i agama a makagamut sa sakit, di makapadsakit. Kagina apia ndaw embitiala, kapir sa Muslim i embitiala lun, na basta kalimpiu na pangalaw sa sakit, u di na gamut kanu sakit i kalimpiu a niya. Ka sakit a niya na isa inibedtu nu Allahu Ta'ala siya sa Quran na su maledsik na sakit. Na su maledsik na binedtuan nin sa sakit. Kagina ya lun kinabedtu nu Allah sa sakit na magidsan entu bun ba i kadanayan nin. Nantu ba maledsik na ameka di maawa siya kanu taw na idsakit nu taw. U di na ameka kembilan nu taw, u di na lumamak nin den i maledsik antu, na idsakit bun nu taw. Na ya inibedtu nu Allah na sakit. Yas'alunaka 'anil mahid, qul huwa adha. Idsa nilan salka u Muhammad, ibagidsa nilan salka u Muhammad i pantag sa kanu kapaghaid u babay, su lugu antu, i kapaghaid u babay, enduw su babay na entu bagukit i haid antu. Na ya nilan antu ibagidsa na entu lugu bu antu. Entu i bagukitan nin antu, kena entu i ibagidsa nilan ka kanu timpu nu kena gahaid, kena nilan ibagidsa intu. Katawan nilan ged ngintu ba. Ugaid entu su lugu antu a kapaghaid u manga kaluma nilan, manga sahaba. Na ibagidsa nilan intu ba na linanun nilan, tidtu antu ibagidsa nilan entu ba, pamana su bagukitan nu haid antu. Linanun ba, da nilan balsa ged. Na guna pedsawala nu Allah, sinugu nin su Rasulullah sa niya ba i isawal nengka lun, na lanun bun. Gasabutan tanu basi i lanun a niya. Ya maana na lanun na di pembalsen ged a gasabutan. Na ya inisugu nu Allah na edtalu ka u Muhammad huwa adha, entu ba na sakit. Na kena ya sakit i lala na haid antu, ka anda nga lubu nin intu. Bagapasen u taw i niya, pamana gariza. Lubu nin intu. Ugaid na entu lugu na haid antu na gaukitan nin antu na galagid, lu ba bagukit i sakit antu. Aden timpu, maledsik ba intu, taman a di maawa i sakit antu, kena ya pidtalu nu Allah i sakit. Siya sa kanu pamana lapal nin mungka. Kena ya pidtalu nu Allah i maledsik ka ya nin pidtalu sakit. Nantu na maledsik intu. Ndaw i kele na taw sa maitu ba lugu na ya nin mento ti maledsik. Na kena ka namba, ya inibedtu nu Allah na sakit. Nduken? Kagina da den pebawangan a maledsik anan, ameka di maawa, ameka di malimpiu, ya tabiya na sakit. Na mbalingan tanu siya sa kadsambayang a niya. Dalem a makapila makapagibedas su taw, pa makakadsambayang bu. Makapila makapagibedas, na nan den ba i kinagamut nin sa sakit siya kanu ginawa nin. Di bun gawas bitiala tanu i niya ba coronavirus a niya, magandem pedsalagun sa maya. Na mana su malug ka bu, katudtul a mailut a gatamanan. Mana lemban. Lemban pegkadakel sa maya. Na langun, gailay tanu anan nia, manga ipenggamut lun, gagalu, gamut lun mana sia sa kalimpiu. Langun. Sia sa kalimpiu endu kadsanggila sa maledsik. Pamana, kadsanggila kanu maledsik, endu sia kanu kalimpiu. Labi-labi den sia sa kanu manga lima, sia kun sa manga palad a lima nia, manga sisip a kanuku nia, sia sa manga sisip a kemel a nia, sia sa manga ludep a ngilung a nia, sia sa manga mata, langun ka dapengan pan su beneng sa face mask, na dapengan pan sa face shield den anan. Kagina endu di ka kuan na maledsik antu. Na su, ugaid a meka yambitian su agama a nu manga kapir a den man, kena man i pamana, di makagamut sa namba sakit, endu di makagamut su kalimpiu, pameka agama, ya igamut ta limpiu, me ya pakagamut ku sakit ta kalimpiu, na kuliut i agama na manga kapir anan ka lemban makasakit. Luman makasakit kagina di nan kena nin sarat i kalimpiu. Di kena nin sarat i kalimpiu. Saraden, di kena nin den sarat sa may kagina di nin penggulalan. Ka kena nin di penggulalan ka mismo den su panduan kanu agama nilan inamandu sa di kalimpiu. Ka ya bu kanilan na kalimpiu na asal ka limpiu kun bu su pusung. Na apia ngin i kaledsik nin, amayka matikan ka ya nin mana limpiu bun asal ka. Na da intu pamana kalimpiu nia. Na ya nin matag kapala, kena entu na manga madalem-dalem pan inan sia kanu kapembitiala kanu agama nilan pantag sa kalimpiu na. Ya matag kapala na ilay ka den sa kaludep sa simbahan endu masgit. Talumpa, sinilas, sendud den. Na kena di bagawan. Na di bagawan. Na ngintu ka pedsinilas su tau? Kagina endu di makadampu su palad a ay nin sa maledsik. Endu di kaledsikan. Na, amayka semia ka kanu manga maledsik, na bagampisan nengka su palad a ay nengka endu di kaledsikan. Na meka iludep nengka entu pan, namba sinilas nengka a namba talumpa nengka. Iludep nengka sia kanu walay nengka sa di nengka iawa. Na nakagebpun ka sa liu, midtalumpa ka san, midsinilas ka san, na iludep nengka sia kanu sala-sala nengka, sia kanu walay nengka. Ya nin mana den ka abungi, i maledsik antu pakaludep lu, ya tamating ka punasan bu. Punasan bu. Na mamba i gailay sia sa kanu agama nu manga kapir na kena bagawa, dikena bagawa sa sinilas, dikena bagawa sa talumpa, dikena bagabedas, dikena bangagas, dikena bagabedas. Na pameka ya bagilen i makagamut sa kanu sakit i kalimpiu na nia ba gamatan tanu a nia na da den pembitialan sia ka gasabutan den. Na gasabutan den i nia ba i agama a limpiu. Limpiu sa masulen endu maliwawaw. Spiritual endu physical. Na da taw, legen-legen nin a benal a di di parantu ka pakadsambayang, migkataw sa sambayang na, da taw edsambayang ka tig nin apia di aku pakapagabedas. Kagina ya bu kapedtalima nu Allah kanu sambayang nu taw na amayka suti sekanin, alal aqal, ya pinakapaidu, na u dikena sekanin, da kapaliugati nin sa kadsuti sa masla, ya nin mana kena sekanin hadas akbar, na hadasun asgar, na kapagabedas, na da taw edsambayang, gatawan nin bun, ya bu katalima kanu sambayang nin anan, na endu bu na kapagabedas, atawa ka di taliman nu Allah su sambayang nin amayka da pagabedas. Na da edsambayang sa dikena dala mabedas ba anan. Na namba, na matag kapala den i nia na langun na gagagasan. Gagagasan su sia kanu lawas. Pameka pamuanaw ka, makapamuanaw man su tau. Pamuanaw ka pan u. Na makapamuanaw bu sa 2 mbala a lima nin endu palad a ay nin, na ngala na namuanaw, di limpiu den intu. Na ngin i pegalangan ka san a ya pidtalu nu Allah, hay sekanu a namaritiaya. Idha qumtum ila as-salah. Amayka magkahanda i pedsambayang kanu, mangka bagangay kanu sa masgit, ya bu sama i kakamat. Na gagasi nu su manga beneng nu. Penggagasan. Na beneng a nia na san den ba su ngali, ngilung, mata, tangila. Tangila, u di na tangila antu na lu bu sa ulu antu. Langun na pameka mailay nu kapedeng ka ba, mailay nu kapedeng, mailay ka kanu kapedeng ku sangul lekanin, na mailay ka mambu kasangulan ka. Na mata, ngilung, ngali. Tangila antu, na entu di pan ganat ka sia sa side. Na namba i penggagasan. Na langun den inan ka gadanganan na maledsik, hissiya, physical, pamana nia manga maledsik anan, endu maledsik a kadusan. Su mata, su ngali, su ngilung. Anantu, ya tigu tau na su mata na mapayag i dusa nin ka su kapagilay nin, su ngali na su kapedtalu nin. Ugaid na ngilung anan, ngin bantu i gandusan tu, gabau? Upama ka aden nabitaran ka sa manga dalaga. Ugaid ya tidtu-tidtu san na san ba bagana i saitan anan, ya nin bu kalinian sa mata nengka anan, ya nin tulikan na dusa. Sia ba bagana sa ngilung anan, san banusek san sa khaishum. San ba bagana. Kagina di san magana sa ngali nengka anan kan deka daun ka astagfirullah, subhanallah, Allahu akbar, a'udhu billahi minash shaitanir rajim na maawa. Endu malingasa keman ka, nantu bismillah ka, ngali na malibes i kakan nin, nantu bismillah. Maawa san ba. Na edtulik ka menem sa manga mapia, endu san sa mapia na di kalinian a saitan intu. Ugaid sia ba bagana sa ngilung anya, kagina da ged kapantag a ngilung anya. Niaba ngilung anya di nengka ged matun ngin i katagan nin sa dikir, ngilung anya. Kena mana mata na makatasbih ka mailay nengka su sulat, apia di ka pedtalu na nakatasbih su mata. Su dila na maitu bun. Ngilung anya na ngin i kapantag nin? Na niaba na san ba bagana su saitan, sia ba sa ngilung anya. Nantu bantu ped den sa benenganan i kapedsilek sa ig antu, para gagagasan na pakaliu lu ba su saitan. Pakaliu su saitan. Ya temundug lu na ya tigu Allah, endu su manga lima nu. Yani magagasi nu su manga lima nu. Namu nan pan sa kapamuanau, nan pan baka sambu ba i kapamuanau. Entu na kapanagup intu. Tupan ka su ulu nu, tangila nu, ay nu. Kalimpiu bu nan bu sa kapamuanau. Pamuanau ka. Na anantu, ya nengka bagilayn na lima nengka maledsik antu ba, u nakatalumpa ka, di den. Bagu kanu keman na pamuanau kanu. Na di nin bagamung i iawa nengka pa i medias nengka, talumpa nengka. Na kadsambayang anya na di kalangunan anan na penggagasan. Pakatutuluy nia sa gamut. Sia pakatun i gamut, pakanggulalan sa kalimpiu. Gamut. Ped pan hadis رسول الله صلى الله عليه وسلم: "لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ." أي فلا يجوز له أن يصلي من غير طهارة مع القدرة عليها، ولا تصح صلاته، سواء كان جاهلا أو عالما، أو عالما، ناسيا أو عامدا. Ya antu pidtalu nu Rasulullah na di pedtaliman nu Allah su sambayang u isa salkanu, ya nin maana apia entain salkitanu ba na. Na maana na isa salkanu na apia entain salkitanu na di taliman nu Allah su sambayang tanu amaika dalem tanu na hadas. Ya tabia na amaika makapagabdas tanu muna. Aden ba niaba manga hadis, kai santu na di pedtaliman nu Allah su sambayang amaika dikena dalem a suti su tau. Ikadua na niaba, di pedtaliman nu Allah su sambayang u apia entain salkitanu amaika hadas, amaika da makapagabdas na. Endu tanu malibes i kapegkatanud tanu i sambayang tanu nia, ya tanu bagalapen na katalima lun nu Allah. Katalima lun nu Allah. Anantu kalipatanan tanu i niaba. Ya bagapasen sa sambayang anya na su katalima lun nu Allah. Na isa bu i nia, ped bu i nia, isa bu i nia a di lun katalima nu Allah na amaika da tanu pagabdas. Kena nan bu. Apia manggula tanu bun i nan, amaika nanggula tanu su manga kaped a kadsabapan a di lun katalima na di bun taliman nu Allah na. Niaba i bagapasen sa sambayang anya, na su katalima lun nu Allah. Na lu sa kapedtalima lun antu, anantu mapia i kinatalima lun nu Allah, dipindi kanu tau, anantu na kena bun ged mapia, ugaid basta matalima bu, a matalima bu. Na u di ba i niaba maawa kanu tau a pedsambayang na makagkapia lun. Tama ka di nin kalipatanan, ugaid amaika anantu na da bun kapangagi nu tau udi na kalipatanan nin. Na ya bu matagu sa ginawa nin na tig nin edsambayang, na asal pakadsambayang. Asal gaipus kadsambayang anya. Ngin den san a manga sabap, kinadsambayang nin na dikena ya nin alapan tu na endu matalima lun u Allah intu sambayang antu. Ka su Allahu Ta'ala na inisugu nin salkitanu su kadsambayang a dikena endu tanu bu gaparitiayan. Ka ikesalun den, enggalbeken tanu kaparitiaya tanu lun, na endu ipapedtalima tanu lun su sambayang. Ipapedtalima tanu lun su sambayang. Bali di gapakay kanu taw i edsambayang sa da masuti, upama ka ya bu kulang u ni abdas na da bun makapagabdas, sa gagaga nin bun u ni pakapagabdas. La tasihhu salatuhu. Na u edsambayang sekanin sa da nin bentu manggalbek na di kapakay i sambayang nin antu. Sawa'an kana jahilan aw aliman. Magidsan pan i taw antu a midsambayang sa da makapagabdas sa da nin katawi, di nin katawan i endu besen kapakay, endu besen matalima i kadsambayang, endu bu na kapagabdas. Di nin katawan, da nin pan katawi. Na da nin pan katawi. Da nin pan katawi basa edsambayang i taw na magabdas. U di na basa pedsambayang i taw na suti, dikena dalem a hadas. Pendun kanu hadas na midsambayang sekanin sa mana sa da masuti, ugaid a kena nin pedtibaban. Kena nin pedtibaban, da nin katawi, jahil, na di taliman nu Allah i sambayang nin antu. Na di taliman nu Allah. Na ya nin, madakel kanu manga galbekan a mapia, u di na malimban su taw, na amaika kena pedtibaban nu taw na pepasinsian den nu Allah. Nia na sambayang na di pepasinsian nu Allah. Pakatutulu i nan sa 10 na bangkatan nu sambayang du kasela na katagan na kalimpiu nia. Kagina amaika layaman ka su tu sa kagiabu ba nia, magiabu ba, di limpiu. Na nia den ba i masela langun na pinakamasela i pedtarbia kanu taw. Pinakamasela den sa kapia na palangay, kalimpiu, kapangalimbaban, na nia ba kadsambayang a nia. Na nia panggalbek sia ba Muslim. Na ia panggalbek sia ba Muslim. Da den, nia den muna-muna inisugu nu Rasulullah sa endu ni makasabut su wata na tig nin pamandu nu sa close open, dikena. Pamandu nu sa kabatia, dikena bun. Pamandu nu sa ngin, ya, pamandu nu sa kadsambayang. Ped antu hadis, adibu, disiplina nu su manga wata nu sa kadsambayang. Ka nia den ba i masela disiplina, na kuan nin su healthy. Kalimpiu sa antu ba pisikal endu spiritual, kalimpiu na lawas, kalimpiu na ngiawa, kapangalimbaban, langun exercise, na langun den na majmu'ah, fawa'id a majmu'ah. Masela ba nal i guna sia ba sa kadsambayang a nia. Na tembu antu, amaika nakadsambayang su taw sa da makadsuti na ped a nin bun katawi. Di nin katawan i di besen kapakay i nan. Na di bun bentu taliman nu Allah. Kagina iniubligadu a benal, inipaliugat a benal kanu taw i kadsuti kagina basta maledsik pan su taw na ngiawa sa badan na sakiten. Sakit. Na u kena bu sabap sa kapedsuti ba nia, kabelimpiu na di den mapaulanan Allahu Ta'ala. Di nin paulanan. Kabagi na man madakel bu i ig ay na manisia. Ya pakainum i taw sa manga Coca-Cola, manga Sprite, pakainum bun su taw manga juice. Ugaid a sabap sa kanu Muslim na kagagabian na pila ka container i ig, brin pebpaigu, belimpiu. Na kailangan na ig. Na antu ba intu, wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Babagulanan nu Allah kagina sabap sa kalimpiu antu. Magidsan pan, aw nasiyan. Anan tu na ya da kadsuti nu taw midsambayang, na di bentu matalima i sambayang nin, na tig nin na nalipatanan ku, da aku manggedam na nakabulug den. Na da, nakabulug san. Ka antu ba nakabulug antu na di bentu pedtaliman nu Allah. Kena sa da ka makadsambayang, ugaid a dan ka manggalbek i kadsuti antu. Dan ka manggalbek i kadsuti antu. Fa innahu la ya'tham, ma ngin nakasia tanu. Sawa'an kana jahilan aw aliman, nasiyan aw amidan. Magidsan pan i di nin katawan atawa ka katawan nin bun na lu sa katawan nin antu na da pagabdas sa di pan matalima na nandusa pan sekanin. Du kapedsambayang sa da makadsuti. Na u di na ya nin da kadsuti na nalipatanan nin, u di na pedtibaban nin na langun san ba na di taliman nu Allah. San sa pedtibaban nin na da edsuti na di pan taliman, na punishment pan, dusa pan. San sa natawan nin bun anan inisugu sa lekanin na da nin nggula, na di pan taliman na masiksa pan sekanin. Amaika ka ya da kasuti nu taw, wa in kana jahilan aw nasiyan fa innahu la ya'tham, lakin la tasihhu salatuhu. Amaika su taw midsambayang sa da makapagabdas, da makadsuti ba. Dalem a hadas sekanin. Kagina di nin katawan i di besen kapakay edsambayang i dalem a hadas. U di ba na katawan nin bu na da nin manggedam, nalipatanan nin. Ya ku katu tig nin a da aku kabatali. Mamba, nalipatanan nin. Na di talimaan nu Allahu Ta'ala bun i sambayang nin antu. Di talimaan nu Allah, ugaid na di bun menem dusa sa lekanin. Da dusa nin sa da kaparitiaya. Niya bu antu di kapedtalima lun nu Allah na da masugat. Na di menem sekanin masiksa kagina da nin masugat sa kena nin pedtibaban. Endaw antu lu i di nin pedtibaban? Dua, jahilan, di nin katawan, amayka benal a di nin katawan. Niya den pembitialan na dikena plastikan niya. Su benal ba di nin katawan. Udhrin i da nin lun katau. Atawa ka nalipatanan nin. Na nan bu ba i di nin kapendusa. Kagina su Allahu Ta'ala na di nin pangetukan, di nin siksan i tau anan sa da nin katawi i gandusa nin, u di na da nin katanudi. Okay, da, di talimaan nu Allah i sambayang nin antu. Lumun na misa, da pagabedas, gatawan nin bun, inisugu lun su kapagabedas, na di pan talimaan nu Allah su sambayang nin. Ngintu ka di pan talimaan? Kagina da sekanin pagabedas. Na pedsiksan pan sekanin nu Allah. Ngintu ka pedsiksan? Kagina da paritiaya. Gatawan nin bun antu, kena nin nalipatanan du, kena nin di katawan, inipaliugat lun i kapagabedas ka dsuti na da nin gula. Da nin gula. Na lu pan sekanin gasiksa. Na di pan talimaan su sambayang nin. Na antu sa ikadua antu, na di bu gatalima, ugaid na da penalty nin. Da penalty nin lu. Siya sa makatundug a niya, ka di tanu den gaid idunggu siya sa kapupus a oras tanu niya, ka medyo ti guru-guru nami, mudir nami sa Sanawi sampay den saguna, si Sheikh Abu Madani, Sheikh Samsudin Samin, na mahina ang kalaban na medyo trangkaso si bapa nu imam, gaid a bagapas tanu gaid sa kabangagi tanu niya, ka mas labaw nan a niya paliugat sa lekitanu. Su timpu saguna di den pagkadaw a mapamasa den pan i manga bagu den a niya. Ka u makapamasa silan niya, u mbatian niya a kitab. Da i nakapag-expire, mamasa den pan silan ka aden new latest a kitab. Niya bu mba, na bungka makapamasa silan na di niya bun mbatian. Na da maitu i kinagkuba-kuba lu sa gay mauli. Nan temu di tanu den sa maya makimpaya makimpugud kagina da den bagangatan sa amay ka makauma i first batan antu na mag-abroad na silan. Ka siya den su first batch, siya den su second batch, siya den su third batch, na napubun den sa maya. Galebek den i importante saguna. Bali tambilan tanu bu inan, insha Allah. هذا والله أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصلاة، إيتاء الزكاة،.وصوم رمضان وحج البيت Pakikineg kanu kanu Islamic Station, DXID FM, 101.5 MHz. Paguni sa bagel a 10,000 ka watts. Ganat sa Banale, Pagadian City. اسعد يا من زرت.